آ الشريف، زادوا في المازوت. صبر، صبر نتفاهموا. زادوا في المازوت، ولكن الحكومة راه وضعت واحد النظام سميتو المقايسة، l'indexation بالفرنساوية. وشنو يا خويا هاد المقايسة؟ المقايسة جات باش تخفف التأثير ديال ارتفاع أسعار البترول على البلاد، يعني إلا زاد أو هبط الثمن ديال البترول غيخدم هاد النظام. وهاد المقايسة راه محدودة وجزئية. شنو هي محدودة وجزئية؟ محدودة غير لـ l'essence والمازوت والفيول. إلا تزاد البترول، الزيادة عندنا غتكون جزئية، حيث الدولة ملتزمة باش كيف ما كان الثمن غتبقى تدعم. مثلا المازوت كتدعمو بكثر من 2 دراهم ونص للترو، وحتى l'essence والفيول. أما البوطة والفيول اللي كينتج الضو فالثمن ديالو ما غاديش يتقاس. عرفتوا علاش؟ باش الضو يبقى بنفس الثمن. وإلا بقى الثمن ديال البترول غير كيزيد؟ الدولة راه دايرة حسابها، إلا تزاد الثمن ديال البترول بزاف راه دايرة سقف اللي ما كتفوتوش الزيادة. وكيف قلت لك بلي الزيادة راه غتكون غير جزئية. إيوا، وإلا هبط الثمن؟ في هاد الحالة الثمن غيهبط في البومبا والمواطن غادي يستافد. قول لي، على هاد الحساب كلشي غادي يتزاد؟ لا، لا، الحكومة خدات جميع الإجراءات والتدابير باش هاد المقايسة ما تأثرش في المواد الاستهلاكية وما يتزادش فيها. والنقل؟ حتى هو ما غيتزاد فيه والو. إيوا هي هادشي في مصلحة البلاد. معلوم، هادشي راه فيه مصلحة البلاد والمواطن، خصنا غير نكونوا واعيين وفاهمين. دعم الدولة للمواد مازال مستمر، ومصلحة البلاد هي الأولى. ⴱⵔⵔⴽⴰⵜ ⵖ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⴰⵣⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⴰⴷ ⵏⵣⵡⴰⵔ ⵙ ⵉⵣⵡⵉⵍⵏ. ⵍⴰⵍ ⵏ ⵙⵙⵓⵎⵓ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵜⴰⴳⵍⴷⵓⵏⵜ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵙⴰⵍⵎⴰ ⵜⵕⵥⵎ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵖ ⵍⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷⵉⵢⴰ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷⵎⵙⴰⵏ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ. ⴰⵏⵓⵕⵥⵎ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙ ⵜⵥⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⴰⵔⴰⴳ ⴰⴷⵎⵙⴰⵏ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵖ ⵍⵓⵏⴷⵓⵏ. ⵖⵉⴽ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵏⵉⵡⵉ ⵣⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵎⵉⴷⵍⵜ ⵢⴰⵏ ⵔⵔⵓⴱⵓⵔⵟⴰⵊ ⴼ ⵓⵙⵎⵓⵏ ⵏ ⵓⴽⵛⵛⵓⴹ ⵏ ⵜⵔⵖⵉ ⵉ ⵜⵉⵣⵉ ⵏ ⵓⵙⵎⵎⵉⴹ. ⴰⵣⵓⵍ. ⵉⴷⵔⴰ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ, ⵏⵏⴰ ⵉⵙⴽⴰⵔⵏ ⵜⴰⵔⵣⵣⵉⴼⵜ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵉⵎⴰⵔⴰⵜ ⵏ ⵡⴰⵄⵔⴰⴱⵏ, ⵖ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵏⵓⵕⵥⵎ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵣⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙⵏ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵏ ⵜⵙⴱⴱⴰⴱⵜ ⵖ ⴰⴱⵓ ⴹⴰⴱⵉ, ⵙ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⵏ ⵙⵙⵓⵎⵓ ⵏ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵛⵛⵉⵅ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⴱⵏ ⵣⴰⵢⴷ ⴰⵍ ⵏⴰⵀⵢⴰⵏ, ⴰⵎⴽⴽⴰⵙⵓ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⴰⴱⵓ ⴹⴰⴱⵉ, ⵙ ⵓⴷⵔⵓ ⵏ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵡⵓⴷⵎⴰⵡⵏ ⵜⵜⵓⵙⵙⴰⵏⵏⵉⵏ. ⵙ ⵓⵎⵍⴷⴰ ⴰⴷ ⴼⴽⴰⵏ ⵉⵎⵙⵙⵓⴳⵓⵔⵏ ⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷ ⵉ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⴷ ⵙⵙⵓⵎⵓ ⵏ ⵛⵛⵉⵅ ⵉⵙⵉⵙⴼⵉⵡⵏ ⴼ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⵟⵟⴰⴼ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷ ⴰⴷⵎⵙⴰⵏ. ⵜⵕⵥⵎ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵍⴰⵍ ⵏ ⵙⵙⵓⵎⵓ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵜⴰⴳⵍⴷⵓⵏⵜ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵙⴰⵍⵎⴰ, ⵜⴰⵙⵍⵡⴰⵢⵜ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵙⴰⵍⵎⴰ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵣⵖ ⵜⵎⴰⴹⵓⵏⵜ ⵏ ⵍⴽⵓⵏⵙⵉⵔ, ⵜⵕⵥⵎ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵓⵙⵉⴳⴳⵍ ⴷ ⵓⵣⵔⴰⵡ ⵣⵉⴽⴽ ⴼ ⵜⵎⴰⴹⵓⵏⵜ ⵏ ⵍⴽⵓⵏⵙⵉⵔ ⵏ ⵉⴷⵎⴰⵔⵏ ⴷ ⵡⵉⵏ ⵉⵅⴼ ⵏ ⵔⵔⴰⵃⵉⵎ. ⵙ ⵓⵎⵍⴷⴰ ⴰⴷ ⵜⴱⵉⴷⴷ ⴼ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⵏ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵏ ⵓⵎⵣⵉⵣⵍ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵣⵖ ⵜⵎⴰⴹⵓⵏⵜ ⴰⴷ ⵖ ⵜⴳⵎⵎⵉ ⵜⵓⵎⵍⵉⵍⵜ. ⵔⴰⴷ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙⴷ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔ ⵙ ⵓⴷⵔⵓ ⴳⵔ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵙⴰⵍⵎⴰ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵣⵖ ⵜⵎⴰⴹⵓⵏⵜ ⵏ ⵍⴽⵓⵏⵙⵉⵔ ⴷ ⵜⵖⵍⵉⴼⵜ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⴷ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⵜⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵉⵏ. ⵏⵏⵓⵕⵥⵎⵏⵜ ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵖ ⵍⵓⵏⴷⵓⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙ ⵜⵥⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⴰⵔⴰⴳ ⴰⴷⵎⵙⴰⵏ ⴰⵢⵉⵙⵍⴰⵎⵉ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵙ ⵓⴷⵔⵓ ⵏ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⴷ ⵉⵙⵍⵡⴰⵢⵏ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵉⵏ ⵏ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ, ⴳⵉⵜⵙⵏⵜ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⵉⴷⵔⵓ ⵖ ⵍⴼⵓⵔⵓⵎ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵔⴰ ⵉⵎⴹⴼⴰⵕⵏ ⵜⵉⵣⵉ ⵏ ⴽⵕⴰⴹ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⴷⴷⵓ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ "ⴰⵎⴰⴹⴰⵍ ⵏ ⵓⵙⵏⴼⵍ, ⵜⵉⵣⴷⴰⵢⵉⵏ ⵜⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵉⵏ". ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵙⵉⵙⴼⵉⵡⵏ ⴷ ⴼⴰⴷⵡⴰ ⴰⵎⵖⴰⵔ. ⵜⴱⴷⴰ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵏ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵡⵉⵙ ⵜⵙⵄⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⵏⵜⴰⴷⴰ ⵍⵉⵇⵜⵉⵚⴰⴷⵉ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⴳⵉ ⵍⵓⵏⴷⵓⵏ, ⵛⴰⵔⴽⵏ ⴳⴰⵙ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⴷ ⵔⵔⵓⵢⴰⵙⴰ ⵏ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰⵜ, ⵣⵣⴰⴳⵙⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵛⵛⵉⵄⴰⵔ ⵏ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⴰ ⵜⵉⵏⵉⵜ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵜⵎⵙⴱⴹⴰ ⴷ ⵓⵎⵚⵓⵔⵓⴼ ⵏ ⵊⴷⵉⴷ. ⵣⵉ ⵏⵏⵃⵉⵢⵜ ⵏⵏⴹⵏⵉ ⵢⴰ ⵜⵙⵙⵉⵡⵔ ⵍⴱⵉⵄⵜⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵜ ⵉⴳ ⵉⵛⴰⵔⴽⵏ ⴳⵉ ⵍⵎⵓⵏⵜⴰⴷⴰ ⵢⴰ ⵅ ⵓⵄⴷⴷⴰⵔ ⴷ ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵉⴳ ⵉⵙⵙⵓⴼⴼⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴳ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ, ⵡⴰⵅⴰⵚⵚⴰ ⴳ ⵢⵉⴳⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵢⴰⵙⴰ ⴷ ⵍⵉⵇⵜⵉⵚⴰⴷ ⴷ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵓⵎⵣⴷⴰⵖ ⴷ ⵍⴱⴰⵔⴰⵎⵉⵊ ⵓⵙⵜⵉⵜⵎⴰⵔ ⴷ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵉⴳ ⴳⵉⵙⵏ ⴳ ⵢⵉⴳⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵙⵜⵉⵎ ⵏ ⵔⴱⵏⵓⴽ ⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉ ⵉⴳ ⵉⴳⴳⵯⴰⵏ ⴰⴳ ⵍⵎⴰⵄⴰⵢⵉⵔ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ. ⵓ ⵉⵛⴰⵔⴽ ⴳ ⵍⵎⵓⵏⵜⴰⴷⴰ ⵉⴳ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⵉ ⴷⴷⵓⵔⴰ ⵜⴰⵎⵣⴳⴰⵔⵓⵜ ⴳ ⵍⵓⵏⴷⵓⵏ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵓ ⴷ ⵊⵉⴱⵓ ⵜⴰⵎⵙⵔⵏⵜ ⴷ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⴷ ⵉⵏⵏ ⵉⵄⵉⵛⵏ ⴳ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⴳⵉ ⵜⵜⴰⵎⵡⵉⵍⴰⵜ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉⵢⴰ ⴷ ⵔⵖⵉⵊ ⵏ ⵍⵃⵔⴰⵔ ⴷ ⵜⵜⵉⴽⵏⵓⵍⵓⵊⵢⴰ ⴷ ⵍⵅⴰⴷⴰⵎⴰⵜ ⴷ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ. ⵓ ⵅⴹⴰⵏ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⵏ ⴱⵕⵉⵟⴰⵏⵢⴰ ⵍⵓⵏⴷⵓⵏ ⵎⵉⵣⵉ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵜⴷⵡⵔ ⴷ ⵍⵎⵔⴽⵣ ⵉⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉ ⵓ ⴷ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⴷⵉ ⵜⵜⵎⵡⵉⵍⴰⵜ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉⵢⴰ. ⵔⴰⴷ ⵏⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵙ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⵢⴰⴷ ⵉⵙⴱⵔⵔⴽ ⵓⵎⴽⴽⴰⵙⵓ ⵏ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⵏ ⴱⵕⵉⵟⴰⵏⵢⴰ ⴰⴳⵍⴷⵓⵏ ⵜⵛⴰⵔⵍⵣ, ⵉⵙⴱⵔⵔⴽ ⴰⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵎⴰⵙⵙ ⵄⴱⴷ ⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ. ⵙ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⵢⴰⴷ ⴷⵉⵖ ⵙⴽⵔⵏ ⵉⵎⵛⴰⵡⴰⵕⵏ ⵜⴷⵔⴰ ⴳⵉⵜⵙⵏ ⵜⵔⵇⵇⴰⵙⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵖ ⴱⵕⵉⵟⴰⵏⵢⴰ ⵛⵛⴰⵔⵉⴼⴰ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵊⵓⵎⴰⵏⴰ. ⵏⵖⴰⵎⴰ ⴷⵉⵎⴰ ⵖ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ. ⵉⵖⵔⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵍⵜⵏⵉⵏ ⵖ ⵏⵢⵓⵢⵓⵔⴽ ⵉ ⵜⵎⵜⵜⵉⵏ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⴷ ⵜⵎⴳⵔⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴰⵙⵍⴰⵎⵉ ⴰⴷ ⴹⴼⵕⵏⵜ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴷⵓⵙⵏⵜ ⵉ ⵎⴰⵍⵉ ⵖ ⵜⵉⵣⵉ ⵏ ⵜⵓⵙⴽⴰ ⴷ ⵜⵎⵙⴰⵙⴰⵜ ⴷ ⵜⵉⵏ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ, ⵖⵉⴽⴰⵏⵏ ⵓⵍⴰ ⴰⴷ ⴼⴽⵏⵜ ⵜⵉⵡⵉⵙⵉ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵓⴼⵜⴰⵙ. ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵜⵏⵏⴰ ⵜⵏⵖⵍⴰⴼⵜ ⵉⵜⵜⵓⵏⵜⴷⴰⴱⵏ ⵉ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⴷ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⵎⴱⴰⵔⴽⴰ ⴱⵓⵄⵉⴷⴰ ⵖ ⵜⴳⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵓⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⵖ ⵓⴳⴳⵉⵡⵔ ⵏⵏⵙ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⵍ ⴼ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴳⵔ ⵜⵎⵜⵜⵉⵏ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⴷ ⵜⵎⴳⵔⴰⵡⵜ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴰⵙⵍⴰⵎⵉ. ⵜⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵜⴰⴳⵍⴷⵉⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵔ ⵜⵙⵙⵉⵜⵉⴳ ⴰⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴰⴷ ⴷ ⴰⵔ ⵜⵙⴷⵓⵙ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵜⵖⵔⴰ ⵉ ⵜⵎⴳⵔⴰⵡⵉⵏ ⴰⴷ ⴰⴷ ⴹⴼⵕⵏⵜ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⵙⵏⵜ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴷⵓⵙⵏⵜ ⵉ ⵎⴰⵍⵉ ⵖ ⵜⵉⵣⵉ ⵢⴰⴷ. ⵉⴳⴰ ⵓⴼⵔⴰ ⴷ ⵓⵙⵏⵢⵓⴷⴷⵓ ⵉⵔⵙⴰⵏ ⴷ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⵢⵓⵎⴰⵏ ⵣⵖ ⵜⵍⵖⵉⵡⵉⵏ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴼ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⵡⴰⵎⵓⵏ ⵏ ⵓⴼⵜⴰⵙ ⴷ ⵜⵏⵥⵕⵓⴼⵜ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⵟ. ⵙ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⵢⴰⴷ ⵉⵡⴽⴽⴷ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⴷ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⵎⴰⵙⵙ ⵚⴰⵍⴰⵃ ⴷⴷⵉⵏ ⵎⵣⵡⴰⵔ, ⵉⵡⴽⴽⴷ ⵎⴰⵙ ⴷ ⴰⵙⵓⴽⵙ ⵏ ⵜⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵜ ⴰⴷ ⵉⴱⵉⴷⴷ ⴼ ⵜⵉⵔⵙⴰⵍ ⴷ ⵓⵙⵏⵉⴼⵍ ⵙ ⵓⵖⴰⵔⴰⵙ ⵏ ⵓⵙⴷⵓⵙ ⵏ ⵡⴰⵎⵓⵏ ⴰⴷ. ⵎⵉⵎⵓⵏ ⵚⵓⴼⵉ. ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵉⵏⵏⵉ ⵢⵔⵡⵏ ⴷⴳ ⵓⵎⵓⵏⵉ ⵏ ⵙⵙⴰⵃⵉⵍ ⴷ ⵚⵚⵃⵕⴰ ⵜⵜⴼⴽⴽⴰⵔⵏ ⴷⵉ ⵛⴰ ⵏ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏⵏⵉⴹⵏ ⵣⵉ ⵖⴰ ⵟⵡⵡⵕⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⴷ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⵊⴰⵔⴰⵙⵏ. ⴰⵎⵓⵏⵉ ⴰⵏⴳⴳⴰⵔ ⴳⴳⵉⵏ ⵜⵓⵖⴰ ⵜ ⴷⵉ ⴼⴱⵕⴰⵢⵕ ⵉⵄⴷⵓⵏ ⴷⵉ ⵏⵊⴰⵎⵉⵏⴰ. ⵍⵎⵓⵜⴰⵎⴰⵔ ⵏ ⵏⵊⴰⵎⵉⵏⴰ ⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇ ⴷⵉⵙ ⴱⴰⵛ ⵏⴳⴳ ⴰⵎⵓⵏⵉ ⵙⵉⵏ ⵚⴰⴷ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵉⴳⴳ ⵍⵎⴰⵀⴰⵎ ⵣⵉ ⵖⴰ ⵢⵟⵡⵡⵕ ⵍⵉⵇⵜⵉⵚⴰⴷ ⴷ ⵜⵜⵏⵎⵉⵢⴰ ⴷ ⵜⵜⴰⵇⴰⴼⴰ ⴷ ⵍⴰⵎⵏ. الاجتماع ديال اليوم هو اجتماع أساسي. ⴰⵎⵓⵏⵉ ⵏⴳⴳⴰ ⵡⵏⵏⵉ ⴷ ⴰⵙⴰⵙⵉ ⵙ ⵙⵙⵉⴱⴱⵜ ⵏ ⵜⵜⴼⴽⵉⵔ ⵏⵜⴳⴳ ⵉⵊⵊⵏ ⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵢⴰ ⴷ ⵊⴷⵉⴷ, ⴱⴰⵛ ⵄⴰⵡⴷ ⵏⵙⵙⵓⵊⴷ ⵉⵎⵓⵏⵉⵜⵏ ⴷ ⵉⴳⴳⵓⵔⵏ ⴰⵎⵛⵏⴰⵡ ⴰⵎⵓⵏⵉ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵖⴰ ⵢⵉⵍⵉⵏ ⴷⴳ 2014. أو رؤساء الدول. ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ ⵏ ⵙⵙⴰⵃⵉⵍ ⴷ ⵚⵚⵃⵕⴰ ⴷⵉⵙⵏⵜ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵍⵎⴰⵛⴰⴽⵉⵍ ⴰⵎⵛⵏⴰⵡ ⵍⵊⴰⵔⵉⵎⴰ ⵍⵎⵓⵏⴹⴹⴰⵎⴰ ⴷ ⵓⵙⵉⵔⴷ ⵏ ⵜⵎⵏⵢⴰⵜ ⴷ ⵜⵜⵀⵔⵉⴱ ⴷ ⵍⵉⵔⵀⴰⴱ ⵏ ⵍⵇⴰⵄⵉⴷⴰ ⴷ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵍⵎⴰⵛⴰⴽⵉⵍ ⵏⵏⵉⴹⵏ, ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵜⵊⵊⴰⵏ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ ⵍⴱⴷⴰ ⵖⴰⵔⵙⵏⵜ ⵍⵀⵎⵎ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵡⵏⵏⵉ ⵏ ⵍⴰⵎⵏ. ⵉⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙⵙ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵃⵚⵚⴰⴷ ⴰⵏⵖⵍⴰⴼ ⵏ ⵓⴳⵯⵏⵙ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵜⵍⴰⵜⴰ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵢⵓⵛⴽⴰ ⴷ ⵡⵉⵙⵙ 57 ⴳⵔ 162 ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵖ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⵢⵓⵎⴰⵏ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵉⵡⴽⴽⴷ ⵖ ⵜⵎⵔⴰⵔⵓⵜ ⵏⵏⵙ ⴼ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵜⴰⵛⵜⵉⵔⴰⴽⵉⵜ ⵖ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵉⵎⵏⴰⵢⴱⵏ ⴼ ⵡⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ. ⵉⵡⴽⴽⴷ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵓⵣⵎⵎⴰⵎ ⴰⵡⴷ ⵣⵣⵢⴰⴷⴰ ⵖ ⵓⵙⵡⵉⵔ ⵏ ⵉⴱⴽⴽⴰⴹⵏ ⵏ ⵜⵏⵖⵉ ⵏⵏⴰ ⵏⵡⵇⵇⵚⵏ ⵙ 3 ⵖ ⵜⵎⵉⴹⵉ ⴼ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵍⵍⵉ ⵉⵣⵔⵉⵏ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵉⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵉⴱⴽⴽⴰⴹⵏ ⵏ ⵜⵓⴽⴽⵕⴹⴰ ⵙ ⵓⴽⴽⴰⵜ ⴷ ⵜⵓⴽⴽⵕⴹⴰ ⴱⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⵣⵓⵢⴷⵏⵜ ⵙ 4 ⵖ ⵜⵎⵉⴹⵉ ⴼ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵍⵍⵉ ⵉⵣⵔⵉⵏ. ⵏⴷⴷⵓ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵏⵉⵡⵉ ⵙ ⵓⵙⵉⴳⵣ ⴼ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵍⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ, ⵎⵉⵚⵕ, ⵍⴱⵕⴰⵣⵉⵍ ⴷ ⵉⵙⵟⵓⵏⵢⴰ. ⵖ ⵉⵏⵇⵇⵉⵙⵏ ⵣⵉⵏⴱ ⵍⴰⵊⴱⴰⵍⵉ. ⵉⵡⴽⴽⴷ ⴱⴰⵔⴰⴽ ⵓⴱⴰⵎⴰ, ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵍⵡⵉⵍⴰⵢⴰⵜ ⵍⵎⵓⵜⵜⴰⵃⵉⴷⴰ ⵍⴰⵎⵔⵉⴽⵉⵢⴰ, ⴳ ⵡⴰⵡⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⴳ ⵉⵊⵊⵏ ⵍⵎⵓⵇⴰⴱⴰⵍⴰ ⴷⵉ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵉⵣⵢⵓⵏ ⵏ ⵍⴰⵎⵔⵉⴽⴰⵏ ⴱⵍⵍⵉ ⵍⴰⴱⵓⴷⴷ ⵎⴰ ⴰⴷ ⴱⴷⴷⵔⵏ ⵟⵟⴰⵔⵉⵇⴰ ⴷⵉ ⵊⵎⵎⵄⵏ ⵍⵎⵄⵍⵓⵎⴰⵜ ⵍⵉⵙⵜⵉⵅⴱⴰⵔⴰⵜⵉⵢⴰ ⵓ ⴰⴷ ⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵇⵓⵢⵓⴷ ⵏⵏⵉⴹⵏ ⵅ ⵍⵎⵄⵍⵓⵎⴰⵜ ⵏⵏⵉ, ⵓⵎⴰⵛⴰ ⵢⵓⴳⵉ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵡⵔ ⵅ ⵜⵎⵙⵔⴰⵛⵜ ⵏ ⵜⵜⴰⵊⴰⵙⵙⵓⵙ ⵅ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ ⵏ ⴰⵏⵊⵉⵍⴰ ⵎⵉⵔⴽⵍ, ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵛⴰⵔⴰ ⵍⴰⵍⵎⴰⵏⵉⵢⴰ. ⵓⴳⵉⵏ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵇⵓⴹⴰⵜ ⴷⵉ ⵎⵉⵚⵕ ⵎⴰ ⴰⴷ ⴱⴷⴷⵏ ⵅ ⵜⵎⵙⵔⴰⵛⵜ ⵉⵜⵜⵀⵎⵏ ⴷⵉⵙ ⵎⵓⵔⵛⵉⴷ ⵏ ⵍⵉⵅⵡⴰⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⴱⴰⴷⵉⵄ ⴷ ⵏⵏⵓⵡⵡⴰⴱ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵛⴰ ⵏ ⵍⴰⵄⴹⴰ ⵏⵏⵉⴹⵏ ⴷⵉ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ. ⵉⵜⵜⵀⵎⵏ ⵜⵏ ⴱⵍⵍⵉ ⵏⵉⵀⵏⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⵓⴼⵓⵙ ⴳ ⵉⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⵣⵣⴰⵜ ⵉ ⵍⵎⴰⵇⴰⵕⵕ ⵏ ⵍⴱⵉⵔⵓ ⵏ ⵉⵔⵛⴰⴷ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ, ⵎⴰⵏⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵎⵎⵓⵜⵏ ⵜⵙⵄⴰ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵣⴳ ⵉⵏⵏⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵃⴰⵔⵏⵏ ⴳ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⵏⵏⵉ. ⴷⵉ ⵍⴱⵕⴰⵣⵉⵍ ⵟⵟⴼⵏ ⵉⴱⵓⵍⵉⵙⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ 90 ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵣⴳ ⵉⵏⵏⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⴼⴼⵖⵏ ⵖⴰⵔ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⵙⵖⵓⵢⵢⵓⵏ ⵔⴰⵎⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⵎⵎⵓⵜ ⵉⵊⵊ ⵓⵃⵓⴷⵔⵉ ⵖⴰⵔⵙ 17 ⵏ ⵉⵙⴳⴳⵓⵙⴰ ⵅ ⵓⴼⵓⵙ ⵏ ⵉⵊⵊ ⵓⴱⵓⵍⵉⵙⵉ. ⵓ ⵇⴰ ⵜⵓⵖⴰ ⵔⵓⵔⵓⴼ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴼⴼⵖⵏ ⵖⴰⵔ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⵙⵖⵓⵢⵢⵓⵏ, ⵃⵕⵇⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ ⵅⵎⵙⴰ ⵏ ⵟⵟⵓⴱⵉⵙⴰⵜ ⴷ ⵜⵔⴰⵜⴰ ⵏ ⵉⴽⴰⵎⵢⵓⵏⵏ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵙⴰⵏ ⴱⴰⵡⵍⵓ, ⵓ ⵇⴰ ⵙ ⵙⵙⵉⴱⴱⵜ ⵏ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⴱⵍⵍⵄⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⴰ. ⵜⵏⵇⴹⵄ ⵜⴼⴰⵡⵜ ⵅ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ 60000 ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴷⵉ ⵉⵙⵟⵓⵏⵢⴰ ⵙ ⵙⵙⵉⴱⴱⵜ ⵏ ⵍⵄⴰⵚⵉⴼⴰ ⵜⵓⵖⴰ ⵜⵡⵜⴰ ⴰⵥⵔⵎⴰⴹ ⴷ ⵍⵖⵔⴱ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ. ⵓ ⵇⴰ ⵙ ⵙⵙⵉⴱⴱⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵓⵖⴰ ⵎⵎⵓⵜⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ 15 ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ, ⵓ ⵎⴰⵎⵛ ⵜⵓⵖⴰ ⵜⵙⴱⴱⴱ ⴳ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵉⵅⵙⵓⵔⴰ ⴷⵉ ⵙⵙⵡⵉⴷ, ⴷⴷⴰⵏⵉⵎⴰⵔⴽ, ⵉⵙⵟⵓⵏⵢⴰ ⴷ ⵛⴰ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏⵏⵉⴹⵏ. ⵏⴰⴹⵓ ⴷ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ. ⵎⵎⵓⵜⵏ ⵙⵉⵏ ⵖ ⵓⵙⴳⵏⴰⴼ ⵏ ⵜⵎⵓⴹⴰⵏ ⵏ ⵍⵄⵇⵍ ⴱⵏⵓ ⵏⵏⴰⴼⵉⵙ ⵖ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⵙ ⵓⵙⵔⴰⴳ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵊⴷⵔ ⵉⵔⵖⴰⵏ ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵖ ⵓⵙⴳⵏⴰⴼ ⴰⴷ. ⵙ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵏ ⵓⵙⵉⴳⴳⵍ, ⵍⴰⵎⵕ ⵏ ⵜⴳⵡⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵎⵎⵓⵜⵏ ⵙⵉⵏ ⵍⵍⵉ, ⵉⵙⵔⵖⵉ ⵙⵜⵜ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⴰⴹⵓⵏ. ⴷ ⵜⵉⵣⵉ ⵏⵏⴰⵖ ⵙⵔⵙ ⵎⵎⵓⵜⵜⵉⵏ ⵉⴳⵎⴰⵎⵏ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⴰⵎⴰⴷⴰⵏⵉ ⵙ ⵓⵙⴳⵏⴰⴼ ⴰⴷ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵙⵏ ⴰⵊⴷⵔ ⴰⴷ, ⵙⵙⵓⴼⵖⵏ ⵉⵎⵓⴹⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵙⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⵉⴽⴽⴰⵏ ⵖ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⴰⴷ. ⵔⴰⴷ ⵏⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⵉⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵉⴳⴳⵍ ⵣⵖ ⴷⴰⵔ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵥⵍⵉⵏⵉⵏ ⵙ ⵎⴰⵢⴰⴷ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⴰⵏⵏ ⵉⵙⵔⴰⴳⵏ ⵏ ⵜⵉⴷⵜ ⵏ ⵎⴰⵢⴰⴷ. ⵜⵙⵙⵏⵜⴰ ⵖ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵜⴰⴳⵓⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⵜⵙⵙⵏⵜⴰ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵜⴽⵔⵣⴰ ⵏ ⵉⴽⴰⵍⵏ ⵏ ⵍⴱⵓⵔ. ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵉⵎⴽⵔⴰⵣⵏ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵢⴰⴷ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴽⵔⵣⵏ ⵉⴽⴰⵍⵏ ⵏⵏⵙⵏ. ⴰⵏⴰⵔⵓⵣ ⵏⵏⵙⵏ ⵉⴳⴰ ⵜ ⴰⴷ ⵉⵖⵓⴷⵓ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵜⴽⵔⵣⴰ. ⵣⵓⵀⵕⴰ ⵍⵎⵃⵊⵓⴱⵉ. ⴹⴰⵕⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵓⵇⵍⵍⴱ ⴷ ⵓⴽⵔⴰⵣ, ⵙⴼⵍⵏ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⵏ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⴰⵙⴼⵉ ⴰⵥⵥⵓ ⵏ ⵉⴼⵙⴰⵏ ⵉⴳⴰⵏ ⵉⵊⵊ ⵙⴳ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵔⴰ ⵏ ⵓⴼⵍⵍⴰⵃ ⴷⴳ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⴰⴷ. ⵍⴰ ⵉⵜⵜⵓⵃⵙⴰⴱ ⵓⵛⴰⵔ ⵉⵚⵔⵃⵏ ⵉ ⵣⵣⵔⵉⵄⵜ ⴰⵜⵉ ⵏ 349835 ⵀⵉⴽⵜⴰⵕ, ⵣⵉⴽⵙⵏ 6000 ⵀⵉⴽⵜⴰⵕ ⵍⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵡⴰ ⵙ ⵡⴰⵎⴰⵏ, ⴷ ⵓⵛⴰⵔ ⴰⴱⵓⵔⵉ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵡⴰ ⵙ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵓⵏⵥⴰⵕ. هذه يا سيدي عملية ديال الحرث المباشر. ⵅⵜⵜⴰⴷ ⵜⴳⴰ ⵜⴰⵢⵔⵣⴰ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ, ⴰⵔ ⵏⵙⴳⵉⴷⴷⵉ ⴰⴽⴰⵍ ⵙ ⵜⵉⵣⵡⵉⵔⵉ ⵓⴽⴰⵏ ⴰⵔ ⵜ ⵏⴽⴽⵔⵣ ⴽⵓ ⵢⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⴰⵔ ⵏⵙⴽⴰⵔ ⵖⵎⴽⴰⴷ ⵖⴽⵍⵍⵉ ⵏⵜⵜⵃⴰⵙⴰⴱ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵣⵔⵉⵏ ⵉⵔⴷⵏ 6 ⴰⵔ 7 ⵉⴷ ⵙⴰⵏⵜⵉⵎ. العملية حسابية على المعدل ديال الزرع باش ما يتعداش الغرق ديالو واحد 6 سنتيم أو 7 سنتيم. ⴷ ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵅⵓⵍⴼⵏ ⵍⴰⵏⵡⴰⵄ ⵏ ⵣⵣⵔⵉⵄⵜ ⵏ ⵉⵎⵏⴷⵉ ⴳ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ, ⵎⴰⵛⴰ ⵣⵣⵔⵉⵄⵜ ⵏ ⵜⵎⵥⵉⵏ ⵍⴰ ⵜⵜⴰⵎⵥ ⴰⵜⵉ ⵏ 70 ⴳ ⵍⵎⵢⴰ ⵙⴳ ⵓⵛⴰⵔ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⴰⵎⵓ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵙ ⵡⴰⵜⵉ ⵏ 17 ⴳ ⵍⵎⵢⴰ ⵙⴳ ⵉⵎⵏⴷⵉ ⵏ ⵉⵔⴷⵏ ⵙⴳ ⵍⵖⵍⵍⴰⵜ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ, ⴳ ⴷⵉⵙⵏ ⵣⵣⵔⵉⵄⵜ ⵏ ⵍⵇⵟⵏⵉⵢⴰ ⴷ ⵜⵉⵙⵏⴽⵜ ⵓⵍⴰ ⵜⵉⵙⵏⵜ. بسم الله، على بركة الله بدينا الموسم الفلاحي. ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵔⴰⴷ ⵏⴽⵔⵣ ⵜⵓⵎⵥⵉⵏ, ⴰⵛⴽⵓ ⴰⵔ ⵜⵏⵜ ⵏⴽⴽⵔⵣ ⵓⵔⵜⴰ ⴷ ⵉⴹⵕ ⵓⵏⵥⴰⵕ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵏⴽⵔⵏⵜ ⵜⵓⵎⵥⵉⵏ ⴷ ⵜⴰⴼⵙⵓⵜ, ⴰⴷ ⴰⵖ ⴰⵡⵙⵏⵜ ⵙ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⴰⵛⴽⵓ ⵓⵔ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⴰⵎⴰⵏ. مع الربيع باش يعاوننا على الماشية، لأنه ما عندناش الماء. كيتبعوا فارينة والقمح. ⴰⵔ ⵏⵏ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⴼⴰⵔⵉⵏⴰ ⴷ ⵢⵉⵔⴷⵏ. ⵖⵉⴷ ⴰⵔ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⵉⵎⴽⵔⴰⵣⵏ ⴰⴷ ⴼⴼⵖⵏ ⴰⴷ ⴽⵔⵣⵏ. دركا سيمانة تقدر الناس من هنا للسبت ولا كاع تنوض تزرع. 80 ⴳ ⵍⵎⵢⴰ ⵙⴳ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵍⴰ ⵅⴷⴷⵎⵏ ⴳ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ, ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⴰⴷ ⵍⴰ ⵉⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵓⵏⵊⴰⵃ ⵏⵏⵙ ⵅⴼ ⵓⵏⵥⴰⵕ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰⵏ ⵅⴼ ⵜⵖⵣⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⵜⴽⵛⵎ ⵜⵉⵣⵉ ⵏ ⵜⴳⵔⵙⵜ ⵜⵉⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⴳⴰⵏⵜ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙ ⴰⵏⴰⵎⵎⴰⵙ ⵣⵖ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵉⵙⵙⴰⵏⵏ ⵖ ⵜⵉⵣⵉ ⴰⴷ ⴰⵙⵎⵎⵉⴹ ⴷ ⵓⵇⵔⴰⴼ ⴷ ⵓⴷⴼⵍ, ⵎⴰⵢⴰⵏⵏ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⴰⵊⵊⴰ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴰⴷ ⵜⵜⵃⵢⵢⴰⵍⵏ ⵉ ⵜⵉⵣⵉ ⴰⴷ ⵙ ⵓⵙⵎⵓⵏ ⵏ ⵓⴽⵛⵛⵓⴹ ⵏ ⵜⵔⵖⵉ. ⵜⴰⵏⴼⵓⵍⵜ ⴰⴷ ⵔⴰⴷ ⵜⵜ ⵙⴹⴼⵓⵕ ⵙ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴰⴷ ⵣⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵎⵉⴷⵍⵜ ⴷ ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵃⵙⵉⵙⵓ. ⵓⵔ ⵇⵇⵉⵎⵏ ⵖⴰⵙ ⵛⴰ ⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵉⴷⵔⵓⵙⵏ ⵉ ⵓⵏⵥⴰⵕ ⴷ ⵓⵢⵔⵉⵙ ⴷ ⵓⵙⵎⵎⵉⴹ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵉ ⵎⵉⴷⵍⵜ. ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴷⴰ ⵜⵜⵡⵜⵏ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵉ ⵉⴽⵛⵛⵓⴹⵏ ⵓⵢⴰⵔ ⵏ ⵓⵖⵔⵓⵎ. ⴽⵓ ⵢⵓⴽ ⵉ ⵍⵓⵇⵜ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵙⵓⵊⴰⴷ ⵉⴽⵛⵛⵓⴹⵏ ⵙ ⵎⵉ ⴷⴰ ⵉⵙⵙⵃⵎⵓ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏⵏⵙ. جيت باش غنشري في شهر 10، كاينين الناس اللي شراو في شهر 6 وشهر 5 وشهر ⵓⵙⵉⵖ ⴷ ⴰⴷ ⵙⵖⵖ ⵉⴽⵛⵛⵓⴹⵏ ⴷⵉ ⵛⵀⴰⵕ 10, ⴷⵉⵏⵏⵉ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉ ⵜⵏ ⵉⵙⵙⴰⵖⵏ ⴷⵉ ⵛⵀⴰⵕ 5 ⴷ 6 ⴷ 7. ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵖ ⵎⵉⵏⵣⵉ ⴷⵉⵏⵏⵉ ⵛⴰ ⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵡⴰⵔ ⵏⵜⵜⵉⴼ ⴱⵓ ⵉⴽⵛⵛⵓⴹⵏ ⵏ ⵜⵎⵙⵙⵉ ⵉ ⵓⵣⵖⴰⵔ. ⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ ⵙⵙⴰⵖⵏ ⵜⵏ, ⵓ ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵏⵜⴳⴳ ⵉⵜⵏ ⵉ ⵓⵣⵖⴰⵔ ⵓ ⵏⵙⵙⵏⵏⴰ ⵔⴰ ⵣⵣⴰⵢⵙⵏ. للتدفئة وتنستعملو كذلك حتى للطهي. ⵛⴰ ⵏ ⵜⴰⴳⴰⵏⵉⵏ ⴰⵖⵓⵍⵏⵜ ⵅⵡⴰⵏⵜ ⵙ ⵙⵙⴱⴰⴱ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵉⵜⵜⴽⴽⵙⵏ ⵉⵙⴽⵍⴰ ⵙ ⵜⵓⴼⴼⵔⴰ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵓⵙⵇⵙⵉ ⵎⴰⵅ ⴰⵍⵍⵉⴳ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵜⵜⵓⵛⴰ ⵜⵖⴹⴼⵜ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵉⵙⵉⵏⵏ ⴰⵙⵎⵎⵉⴹ ⵉⵛⵇⵇⴰⵏ ⵉ ⵍⵓⵇⵜ ⴰⴷ. نتمنوا من المسؤولين ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⵣⵉ ⵍⵎⵙⵓⵍⵉⵏ ⴰⴷ ⴰⵏⵖ ⵓⵛⵏ ⵍⵃⵍⵍ, ⵓ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵍⵃⵍⵍ ⵏ ⵜⵉⴷⵜ, ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵇⵙⵏ ⵣⵉ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ. ⵜⵔⵉⵙⵉⵏⵜⵉ ⴷⵉ ⵛⵀⴰⵕ 5 ⵏⵉⵖ ⵛⵀⴰⵕ, ⵓ ⴷⵉ ⵔⵡⵇⵜ ⵉ ⴷⵉ ⵊⵊⴰⵏ ⵓⵙⵎⵎⵉⴹ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴷ ⵉⵎⵥⵔⴰⴹ ⵡⴰⵔ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⵛⴰ. يكون في العوان الناس ضعفاء. ⵓⵢⴰⵔ ⵏ 10 ⵏ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵉ ⵎⵉⴷⵍⵜ ⴷⴰ ⵣⵣⵏⵣⴰⵏ ⴷⵉⵙⵏ ⵉⴽⵛⵛⵓⴹⵏ, ⴰⵔ ⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵜⵙⴱⴱⴰⴱⵜ ⴰⴷ ⴷⴰ ⵜⵜⵏⴰⵇⴰⵙ ⵉ ⵔⵔⴱⴰⵃ, ⴷ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵎⵉ ⵉⴹⵄⴼ ⵍⵃⴰⵍ ⴷⴰ ⵜⵜⵎⵃⴰⵏ ⵉ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⴷⴷⵖ ⵏ ⵓⵙⵎⵎⵉⴹ, ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⴰⴼⵙⵙⴰⵢ ⵏ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⵣⵉ ⵓⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵍⵎⵙⵓⵍⵉⵏ. ⵏⴷⴷⵓ ⵙ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵍⵃⵓⵙⵉⵎⴰ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵏⵏⵓⵕⵥⵎⵏⵜ ⵉⴹⴳⴰⵎ, ⵏⵏⵓⵕⵥⵎⵏⵜ ⴳⵉⵙ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵏⴽⵓⵔ ⴰⵎⵔⴰⵡⵙⵓ ⵏ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ. ⵜⴰⵙⵓⵜⵍⵜ ⴰⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷⵔⴰⵡ ⵏ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵔⵓⴱⴱⴰ ⵏ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ ⵣⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵉⴳⴰⵏ ⵓⵍⴰ ⵣⵖ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵢⵉⵍⵍ ⵓⵎⵍⵉⵍ ⴰⵎⵔⴰⵡⵙⵓ. ⵔⴰⴷ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⵣⵖ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔⵏ ⵙ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⴷ ⴰⵙⵎⵖⵔ ⵏ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵡⵓⴷⵎⴰⵡⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴼⴽⴰⵏ ⵜⵓⴳⵜ ⵖ ⵢⵉⴳⵔ ⴰⴷ, ⵉⴳⴰ ⵍⵃⴰⵍ ⴰⵏⴰⵥⵓⵕ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⴱⵙⵟⴰⵡⵉ. ⵉⵏⴱⴷⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵙⵙⵎⵖⵔⵏ ⵓⵍⴰ ⵜⴰⵏⵖⵎⴰⵙⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵡⵓⵔⵉⵏ ⵖ ⵜⵜⵉⵍⴼⴰⵣⴰ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ. ⵔⴰⴷ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⴷ ⵙⵓⵍ ⵎⴹⴼⴰⵕⵏⵜ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵍⵃⵓⵙⵉⵎⴰ ⵙ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵉⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔⵏ ⴷ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵔⴽⵙⵏⵉⵏ ⵖ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ. ⴷⴰⵔⵜ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵏ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⴼ ⵓⵎⵚⵉⴼⴹ ⴰⵎⴳⴳⴰⵔⵓ ⴷ ⵉⴳⵍⵍⵉⵏ ⵍⵎⵀⴷⵉ ⴼⴰⵔⵢⴰ, ⵢⴰⵏ ⵣⵖ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵏ ⵜⵎⵖⵔⴰ ⵏ ⵎⵉⴽⵙⵉⴽⵓ 86, ⵢⴰⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵣⵖ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵙⵍⵓⵍⵏⵉⵏ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰ ⵏ ⵎⵉⴽⵙⵉⴽⵓ 70 ⵉⵎⵎⴰⵜⵜⵉ ⵜⴰⵎⴰ ⵏ ⴱⴰⴱ ⵉⴳⵏⵡⴰⵏ, ⵉⴳⴰ ⵍⵃⴰⵍ ⴰⵃⵟⵟⴰⵢ ⵏ ⵜⵔⴰⵜⵙⴰ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵄⵍⵍⴰⵍ ⴱⵏ ⵇⴰⵙⵙⵓ. ⵢⴰⵏ ⵣⵖ ⵜⵉⵔⵙⴰⵍ ⵏ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵣⵎⵎⵉⵎⵏ ⵖ ⵓⴷⵔⴰⵡ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵖ ⵍⴽⴰⵙ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵏ ⵜⴽⵓⵔⵜ ⵏ ⵓⴹⴰⵕ. ⵉⴳⵍⵍⵉⵏ ⵄⵍⵍⴰⵍ ⴱⵏ ⵇⴰⵙⵙⵓ ⵉⴳⴰ ⵣⵖ ⵉⵃⵟⵟⴰⵢⵏ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵖ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏ ⵜⴽⵓⵔⵜ ⵏ ⵓⴹⴰⵕ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ. ⵖ ⵍⵄⵎⵔ ⵏ 72 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⵉⵎⵚⴰⴼⴰⴹ ⴷⵉⴷⵙ ⵙ ⵓⵎⵚⵉⴼⴹ ⴰⵎⴳⴳⴰⵔⵓ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵜⴰⵡⵊⴰ ⵏⵏⵙ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⴷ ⵜⴰⴷ ⵎⵥⵥⵉⵢⵏ, ⵍⵍⵉⵖ ⵉⵜⵜⵓⵎⴹⴰⵍ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵖ ⵓⵙⵎⴹⵍ ⵏ ⵛⵛⵓⵀⴰⴷⴰ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⵟ. ⵖ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵓⵏⵏⵓⵏⵜ, ⵜⴽⵎⵎⵍ ⵜⵉⵔⵎⵉⵜ ⵏ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵉⵣⴷⴰⵔ ⵏ 17 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵖ ⵜⵇⴱⵓⵛⵜ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵉⵣⴷⴰⵔ ⵏ 17 ⵏⵏⴰ ⵜⵙⴱⵔⵔⴽ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵉⵎⴰⵔⴰⵜ ⵏ ⵡⴰⵄⵔⴰⴱⵏ ⵉⵎⵓⵏⵏ, ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰ ⵜⵜ ⵜⵏⵔⴰ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵍⴽⵓⵜ ⴷⵉⴼⵡⴰⵔ ⵙ 2 ⵜⵎⵙⵡⵉⵜⵉⵏ ⵖ ⵓⵏⴳⴰⴱⴰⵍ ⵏ 1. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵖ ⵓⵛⴽⴰⴷ ⴰⴷ, ⵍⵍⴰⵏ ⴷⵉⴷⵓⵏ ⵣⵡⴰⵜⵉ ⴷⴼⵓⵔⵎ ⴷ ⵢⵓⵙⴼ ⵛⵉⵔⵉ. ⵜⵉⵎⵏⵙⵉⵡⵉⵏ.